Otsüla obula tar otsü nung mesü tongpang jakrepba otsü ka. Otsü ya shibaji Lichabai mapang mapangshia shirurutem par kima jatena benjongsa amung ta ashir. Yamaji shirurutemi pei akaba sübutsü semtsü balala tajungtiba sübur arua agi tsüngsangteba, ken tenteba benjongji amung ta ashir. Aser yamaji shirurutemi iba benjong amungtsüji yongya alidang, kenü Lichabai iba benjong alitsü yimyim agütsü ta ashir. Shirurutemji benjong yongyateba pei pei sübutsü renemtepba mapang ka liasü. Saka mesübo tongpang ka dang aliba ajanga, temulung mesangwa teti tejak shimaka kümer, pa kanga mepela teti senzüa alidang, shirongi pa ajurua pa tejashiji ajitet. Aser shirongi mesüdang asüngdang na kechiba yamai tejak shimaka jashir ta asüngdang nung, mesüi langzü, ni obula Lichabar kimai benjong daki aotsü yongyar saka ni tongpang ka mapensa iba jagi ni kanga jashir ta langzü. Anungji shirongi kanga dang aria bilema mesü nem tongpang ka süsang indang tongpang bener aoa bener arua agütsü. Mesübo pa tongpang ka mapensa aliba anguji pela shishia jokdena benua agi iba tongpangji jungjunga meyuteter anübo dak longpak ka nung iba tongpangji putaka ayu. Saka pa nenung jagi süsangbo pei tongpang ka samabaji bushi tenzük ta otsü jagi ashir. Anogoshia süsangji pei meyong tongpangji senglak ka nungi senglak ka, süngdong ka nungi süngdong ka tita pongokja bushi yonga jaja. Mapang talang ka iba tongpangji bushia senzüdang, kenü i loki talang nung aliba longma ka nung anü yaloka sentsü purangshia angu. Anungji yakta iba longma anasa süngdong kati oa agi reprangdang nung iba sentsü lashia libaji pa tongpang to jungjunga meyuteter anübo dak longpak ka nung putaka angu. Tongpangji shibai aoyar metettsü atema tejashi nung arsanga asang. Iba mapangji shingaia arua kulisa tongpangji bener mao. Saka joko pei tongpangji tangar meyong kümogo ta pai angateta, tejashi nung kechiang mesang ya, süngdong nungi senglak ka ajemzüka tsükdaktsür iba tongpangji jakrepdaktsü. Mesüi tepela nung Lichabar benjongi aotsü anogo to yakta tonga arurji, pai meyuteta ayuba tongpang to reprangdangdi ta ser meyipa arudang, talang nungi iba tongpang to jakreper angu. Anungji ya koda asü ta süngmang süta arua agi reprangdang nung, pai ayuba tongpang to jaksa doker liasü. Anungji kanga dang nemjem süta koda koma iba ya raksa ta reprangdang nung, süngdong nungi senglak ka tsüka iba tongpangji jakrepbaji ngua, joko timla mali, pongpang ajak amajok kümogo ta bilema, mesü to kanga dang ain adok ta shir. Aser tejashi marem, metenlokja, jokshishia senütsü tenzük. Pa yamaji tejashi nung jokshishia senüdang anasa tsüla ka anü wanga mejanga liba ladakji tera pechi joko tashi marem pei temang atepdena chuzüa aodang omiji entsü koa alidak entsü nung tepshia entsüji jakreptsü. Omijiji tejashi sayua Lichabar kimai adoker benjong atema renema aliba moapuji susatsü. Yamaji Lichaba pa wadang nungi shilangdang moapu susatsübaji ngua, omiji jar arua agi ya koda asü ta asüngdang nung, tsülai aoksa arua agi kü entsü jakreptsü, iba jagi ni tejashi nung, tejashi marem susatsü ta omiji langzü. Tanaben tsüla dangi oa agi asüngdang nung tsülai langzü, ni süngjem süngjema anü wanga mejanga li nung mesü arua agi kü dak ajemoktsü, iba jagi ni tashi marem, chudena, pelepdena aodang, omiji entsüji, entsü dak tepshia jakreptsü ta mesü langzü. Anungji, tasembuba nung mesü dangi oa agi, nai kechiba tsüla dak ajemoktsü ta asüngdang nung, ner kimai benjong nü tsüngsangtsü tongpang ka agi mapensa shisabulua lidang Shirongi kü nem tongpang ka agütsü. Anungji tongpangji ni pelaseta agizüker jungjunga meyushir lungma anubu dak putaka ayu nung, tanaben tereprangi aodangbo iba tongpangji jakreptsür liasü. Iba jagi tejashi nung ni jokshishia senzüdang memeteti tsüla dak ajemshiogo ta langzü. Lichabai Shirong dangi oa asüngdang, Shirongi hao, mesü tongpang ka dang alibaji ngua, temeimtsüka pa temulung züreba jagi kü mulung nung kongshi. Anungji ni süsang meyong tongpang ka aoyar agütsüogo ta Shirongi langzü. Lichabai shirurutem yamaji petsa purongdaktsüba ajak ya Shirong mapa lir ta bushitet. Lichabai jashir, Shirongji aor shiruru ta telok nung ajaki mela mela süruji ajitetdaktsütsü bilemer, makang ka nung poka ayu, aser pai kidangi oa agi tzü tatsük mulua iba tzü tatsük jagi pa dak aletsü ta shir kidangi ao. Lichaba kidangi olidang Shirongi yimyim ka yamai ayim ta shir. Shirnoki sa shi aser ango chiner yangi atenshiang ni ta yimyim ayimoktsü. Yaktadang Shirongi yimyim ayimbaji shitsüki angashia makang anasaji aruagi nokdak ta shir. Nai taküm nung kechi chiyongtsü techinüba ta asüngdang, idangji shitsüki anshi techinüba ta langzü. Aser Shirongi shitsük dang ashibaji anshi angutsübaji nenok atema temela masü, saka nibo lenmang aika meteta lir. Aser iba lima nung timtemer ka mulung süa yariba nung temoatsü aser azüka rudang lir, anungji ni ne nem iba anshi bener arutsüdi. Saka ni shi bener arudangji na kong alitsü ta asüngdang, yangi ni teti kazüdak ahita atang ta Shirongi mesüzüka shitsükji makangji lapokdaktsür pa iba makang nung shibanga yutsür jena oa tok. Shirongi shitsük dangji na idaki ola matoki mokorai dang ajem ajema liang ta nenshia shir jena oa tok. Shirongji or külen yaktadang Lichabai tzümulu tatsükto mulur bener aruagi makang nungji meküploktsü. Idangji shitsüki tashi marema asa tenzük. Lichabai aokser yabo Shirong ola memesükado ta bilema makangji lapoka reprangdang nung makang nungji shitsük ka liasü. Yaktadang Lichabai makangji lapoka shitsükji akitet, saka iba mapang nung shitsük temang tebu tzümulu jagi letsa adoker liasü. Iba jagi ba anü nungi shitsük süru raksa tzümulu agi letsabaji pei sübutsü aküm ta otsü jagi ashi.